झन आ हेबे। अब बहुत बिजी हेबे अभी भाभी। आप जम्मो छोटे बड़े संगवारी मन ला जय जोहार। संगवारी हो, स्वागत हे आज के हमर नवा ब्लॉग में। कैसे हो आप मन? आशा करत हों सब झन कुशल मंगल स्वस्थ मस्त हो। हमन भी बहुत अच्छा हन। तो मैं हा वहाँ गे रहे हूँ विनोद वर्मा भैया यहाँ छट्ठी, क्रिएटर मन से मिले हूँ, बहुत झन यूट्यूबर गे रिहिस हे, इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर गे रिहिस हे। तो आगे के वीडियो में आप मन देखहू, मैं हा ओकर मन से मैं गोठ बात करे हूँ, मिलाए के कोशिश करे हूँ आप मन के चहेते स्टार मन से, यूट्यूबर्स मन से। तो चलो एंजॉय करो आप मन वीडियो ला। देख सकथो बहुत झन यूट्यूबर्स मन ह पहुंचे हुए हवे, आप मन देखथो ओकर मन के चैनल म। धीरे धीरे आप मन ला मिलाए के कोशिश करहूँ सब झन से एक एक करके। चलो मिलाए के चालू करथन आप मन ला। तो सबसे पहली बैठे हमर चंद्रा भैया ह। देखना गा। संगवारी हो, ये ना भटक गे रहिस हे पूरा। पूरा तरीका से भटक गे रहे भाई, ये मैं मतलब ले दे के पहुंचे हूँ। पूरा कवर्धा घूम के आए भाई, अंते तंते। लोकेशन भेजे तभो ले भटकत आहे। हाँ। तभी संगवारी हो बिजी हन, थोड़ा सा वीडियो अपलोड करेंगे। अरे बाप रे, तुरंत तुरंत। हाँ, और ये तरफ ना दिव्या वर्मा ब्लॉग वाली भाभी जी हवे। है ना? ये भाभी जी के ब्लॉग बहुत अच्छा लगथे मोला, सब्सक्राइबर भी है ना, हाँ, ब्लॉग भी देखथों। और बहुत झन आऊ फोटो, हाँ, हाँ। देखो बहुत झन आए हुए हैं अउ आप मन ला मिलाथों। अउ तो पता नहीं, हाँ, जानथों, कोई कोई ला जानथों, सब झन ला नहीं जानों। तो ए तरफ भी बहुत झन यूट्यूबर्स मन हावे, अभी फोटो वोटो लेवत हवे, बिजी है थोड़ा। अब मोला भी नहीं पता संगवारी हो, कोई कोई मन ह तो कौन कौन हरे ते महूँ नहीं जानों। संगवारी हो, मोर साथ है सीजी के पारस भैया हा। आपके डायलॉग टाइप के बोले थोड़ा, लेकिन नहीं हो पइस हे। सीजी के पारस। हाँ, तो भैया मोर साथ हावे, अभी भैया भी पहुंचे हुए हैं। कितना टाइम से आ हो भैया आप मन? अभी आधा घंटा हुआ। हाँ, और मौसम ओती ठीक है, आप मन आ हो कि? नहीं, मैं आऊँ तो बारिश हो रही, तो वीडियो भी बना दे। बताओ भैया, हमन दो बार भीगेन, सूख भी गएन बारिश में। मैं तो नहीं भीगे हूँ। हाँ। अब काबर नहीं भीगे हूँ, आप मन ला पता चल जाए मोर ब्लॉग में। कार से आ हो तेकर कारण। हमन बाइक से आ हन, तो पहुंच गएन संगवारी। आप मन ला जैसे कि वीडियो में आगे आप मन देखहू, बहुत पेड़ वेड़ मन गिरे हे ना, तो पूरा रोड मन जाम हो गए हे, तो जो चार पहिया वाहन है ना, वो नहीं चल पात हे, तो बाइक ही चलत हवे। मोर शायद रूट चेंज हो गे रिस, बतात हों ना। भैया हमन भी भटकत भटकत आवत हन। नहीं, मैं गूगल मैप के थ्रू आत रहे हूँ, वो तो गूगल मैप से ही हमन आते हैं। हाईवे वाला रोड से ना, हाँ, हाँ। वो पलटी मार के गाँव वाला रोड में घुसा दिस। अच्छा, कच्ची सड़क वाला? कच्ची नहीं थी, पक्की ही रिहिस हे। अच्छा। लेकिन थोड़ा सा मतलब तो फर्स्ट टाइम आना होइस भैया आप मन के? हाँ, फर्स्ट टाइम। मोरो फर्स्ट टाइम हरे, तेकर वजह से रे हमर सेम सेम हो गए भैया में। तो संगवारी हो, गरिमा सीजी ब्लॉग ला सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, काबर कि आप मन लाइक, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, तभी जो है गरिमा जी आगे बढ़ही और आप मन ला अच्छा अच्छा कंटेंट ला ला के देवत जाए। ठीक है, धन्यवाद भैया। संगवारी हो, कौन कौन ला पहचानत हो आप मन ह बताओ कमेंट करके। सीजी के बहुत जाने माने यूट्यूबर्स ए ये मन ह। संगवारी हो, मोर साथ हवे अभी परमिला छत्तीसगढ़िन दादी। आप मन तो देखेच हो ना, बा दादी कितना वायरल रिहिस हे, अभी भी वायरल है भाई। ए उम्र में मतलब वीडियो बना पाना, बोल पाना बहुत ही काबिले तारीफ है। हमन तो बोल ही लेथन, लेकिन दादी बहुत ज्यादा फेमस है, सबके बहुत चहेती। हमर यहाँ सब झन दादी के ब्लॉग देखथन, खासकर मोर मम्मी बहुत ज्यादा पसंद है दादी के ब्लॉग ह। अच्छा बोलथे करके। और बहन मन भी आए ना, छोटे छोटे मन, हाँ। दुर्गा और का, बेबी? हाँ। अच्छा, हाँ। बेबी, केजल आहे, अलवा जलवा गोठिया लेथन, हंसी मजाक कर लेथन का? हाँ। सब ला हंसवा लेथन, है नी? हाँ। छत्तीसगढ़िया सबसे बढ़िया। सबसे बढ़िया। बोली भाषा तो अच्छा लगथे। हाँ दाई, हाँ, सही बात है। आजकल सब ला बहुत टेंशन है, तब कोई हंसा दिस ना तो बहुत बड़े बात है, हाँ। जेन हमला मन लगथे भाजी ना, वो भाजी ल बनाथन तभे हमला बनेला। हाँ, सही बात है। बना लेथन। तो देखो ना, दादी। कहा, देख, हाँ। देखा तो, कहा, घलो। नहीं, मोला तो अच्छा लगथे। दादी कैसन भाजी बनाथे, अपन नतनीन मन ला कैसन भाजी करे। खवाथे का, हाँ। हमन तो एक एक कन खाबो करथे। हाँ, ये दे आगे, ये देखो, आ नोनी। का नाम है? जल्दी जल्दी बताओ आप अपन के नाम। केजल। केजल, और? बेबी। बेबी, ये केजल, देखो। दुर्गा, जयानी। हाँ, दो झन बस आहे, देखा, हाँ। मोर नीलम वर्मा ब्लॉग हरे संगवारी हो। मैं देखथों लेकिन ना। नहीं, कोई बात नहीं, सब भूल जाते हैं। हाँ, भूल जाते हैं। बहुत ज्यादा सेलिब्रिटीस हे संगवारी हो, ओकर कारण है, पहचान नहीं पाते कोई भी है ना। हाँ। तो आप हमर चैनल लाइक और सब्सक्राइब कर संगवारी हो। अब मोर चैनल ला बोल दे। हाँ, तोर चैनल। अब तो आप मोर चैनल ला सब्सक्राइब कर। ऑलरेडी तोला जानते छे। मोर चैनल में भी बोल देत हन। ए बहन के, बहुत अच्छा लगिस, आमन आय हन त एक चैनल लाइक और सब्सक्राइब। गरिमा सीजी व्लॉग। हाँ। गरिमा। हाँ। मोर नाम ला सब झन बहुत पसंद करथे। गरिमा दिवाकर दीदी से मिले ना, बहुत खुश हो गई रिहिस। हम दोनों सेम सेम हो गए। ठीक है। शूटिंग वूटिंग कर ले भी, मजा आ जाई ओकरे से। हाँ, हाँ, हाँ। हमारी वो सब झन से मिलके बहुत अच्छा लगिसे। ऐसे नहीं लगे कि हमन पहली बार मिलत हन करके, मतलब पहले से मिल चुके हन, एक दूसरे जानथन, ऐसे टाइप के हमन लगथे। बहुत ही अच्छा लगिस, सबके व्यवहार बहुत फ्रेंडली नेचर हवे। और अभी तन्नू भाभी और विनोद भैया मन से नई मुलाकात होए हे, तो मिलहूँ तो ओकर मन साथ भी आप मन ला वीडियो बना के दिखाहूँ, बने रहा व्लॉग में। तो संगवारी हो, सागर भैया ल देखो, थोड़ बिजी हे गा, थोड़ बिजी। देखो सब कैसे व्यू आई, फटाफट पैसा छाप, का कहात भैया। ए तो मिलेगा, तोर कमाई देख, कतना झने आवत हे, चिन्हात हे, पहचानत हे, उही त असली कमाई, पैसा डाल दे। पैसा वाले दीदी, पैसा वाले कोई कमाई नहीं, बस ये कमाई है हमारा, सब चिन्हथे। लोगन मन चिन्हथे, आप मन चिन्हथे, वही कमाई है। तो संगवारी, सब झन बिजी हे। बताना है, कौन है, कहाँ से? हाँ। दादी कोट एकदम अच्छा लागथे संगवारी हो। अभी दर्शन देवत हो गा। ए दई, हमन तो गिरत हपटत पहुँचे हन, 11:30 बजे के निकले हैं, 3:30 बजे पहुँचे हैं। ये देखो, मुस्कान वर्मा व्लॉग भी आई है, अभी बिजी है। हैं? मैं कैसे इग्नोर करूँ बहिनी, तोरे इंतजार करत हूँ। इग्नोर कौन करत, तेला बता पहले। इग्नोर कौन करत, तेला बता। सब झन संग वीडियो बना रहे, मैं तब मैं। नोनी कैसे झाऊ झाऊ करत हे। हम भैया भी बती व्लॉगिंग चालू होय करो। छट्ठी के कार्यक्रम में तभी चालू होई संगवारी हो, लेना देना वाले हैं। ये देखो आथे चेस्टू, क्यूटी क्यूटी चेस्टू। तो ये देखो, नयन बाबू है, मैंने कहा छट्ठी म नहीं आ पा रहे हैं ना बाबू। बाबू, तो अभी ये मिल गया सबसे। अभी और ये देखो, हाँ, ये पीहू वर्मा व्लॉग वाली दीदी है रे, सब झन आ हवे। अब बहुत बिजी है अभी, भाभी मन ह घर के काम में हो ही जाथे संगवारी हो, सब ला एकदम देखना रहिथे। तो ये देखो, सब जावत है ना मना। संगवारी, पब्लिक ला देख सकत हो आप मन ह, पानी गिरत हे बाहर में, तो हॉल में ही करत हे। हॉल आप मन देखत हो, जाना पहचाना लगत हे। सब ब्लॉगर, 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 कैमरा ही कैमरा दिखे बर मिली। कैमरा वाले के हाथ खड़े बेचारा। ब्लॉगर मन पूरा घेर के रखे। कैसे भाभी? कैमरामैन बेचारे कोंटा म खड़े, सब कोई ब्लॉगर मन घेर घेर के रखे हैं, देख ना। स्टेज में रिहिस संगवारी, लेकिन ना पानी गिरे से देखा हम अंदर में आ गए। मोर आवाज नहीं सुनात हे आप मन ला, बहुत ज्यादा पब्लिक है, आप मन देख सकत हो। और बेचारा कैमरामैन का खड़े है, कल्ला दद्दा। एती प्राची दीदी मन के यहाँ हवे। अरे यार। तो दूसरा बार मिलना हुआ था, बहुत अच्छा लगा, बस एकदम बिल्कुल मजा आया। देखा तो होगा, लेकिन क्या करूँ, थोड़ा सा गला कैसे गला ला एकदम खराब कर दिया। गला कैसे हो गए तोर? सही नहीं होए, गला बैठा खराब। खा गए आइसक्रीम ज्यादा खात रहे, थोड़ा गला बैठ गया। अरे दादा रे, कैसे भैया? आधा संगति का असर हवे, तो लगत हे ना? हल्का हल्का ना, एनर्जी थोड़ी देर लगता है, हल्का से। अच्छा। हमार रानी भाभी है ना, सबसे शुरू हीरा देखे हो, अभी घर जाके लास्ट टाइम देखा था। अब जिहां जिहां मैं वीडियो बना चालू करता हूँ, तिहां तिहां फोकस लाइट पहली जल जाथे। तो चलो संगवारी, हमर ब्लॉग ला ना यही करीन करथन रानी भाभी के साथ में, हमन घर निकलथन अभी। ए दे, मत जा कहाथे। बताओ का भाभी, हमन नहीं, दू भाभी के ना, या सुखा तक हो के नावा, तो वैसने जान ले सुखा था ये। हाँ, संगवारी हो गए ना, एक दो ब्लॉग चालू हो गए। हाँ। और फिर दूसरा ये ब्लॉग भी चालू हो गया। अरे हो, ये दे मुस्कान। मोर संग विश्वासघात करके जात एकरे भरोसा ना मैं ह एकर गाँव में हो, सही बात बतात हों। अगर यहाँ कोई नहीं रहितिस ना, वो मोर पहचान के, तो मैं नहीं आतेंव। सही बता विश्वासघात करे तो रात भी नहीं रुका था। ए, देख लो, चालू कर दीस। तो चलो, हमन निकलथन अभी, अब आवे थे हमारे गाँव, ठीक है? हाँ, हाँ, मोर शादी वाली, सब झन आही मोर शादी में। बाय। बाय संगवारी हो। फिर संगवारी हो, चलो मिलबो नया ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। शिवम भैया ल देखा, कैसे इग्नोर मारथे। भूख लगा था, लेकिन अब नहीं जाने कोनो, हाँ। तो चैनल के नाम ये बता। देखो, गरिमा सीजी व्लॉग है मोर चैनल के नाम, और नोनी के चैनल है, जल्दी जाके और इंस्टाग्राम आईडी है सीजी गरिमा 09। हाँ, और ये देखो गीता दीदी हवे, और एती महेश भैया हे। हेलो, मोरेच वीडियो बनावत है, और एती मोनिका दीदी है, मोनिका दीदी। मोलू मोलू पर एडिट करके वायरल होय हे ना। हाँ, वही वाला है रे। जय जोहार संगवारी हो। लेट हो गया, रास्ता भूल गए, हमन का बताऊँ, 11:30 बजे खबर निकले रहे, रात पूरा ब्लॉग में ही। और पाल ये कहा था, मैं बोलूंगा अभी। दादा। ब्लॉगर बना है। पूरा ब्लॉगर में जाके है।